छ्या, छ्या, आज बाथरुम जाइम, जमाइ, काय् मन्त। माला खँ ल्हाये मफु, छु जाय् न्यन धाःसा चाहिँ, जस्तै मन पीडा जाय्। आः जूगु खँ छु, जि काय् नं मन्त। जितः कमाइ यानाः बियाच्वंम्ह काय् नं मन्त, छु ला। जि 75 दँ। जि आखः इखः सःम्ह नं मखु, छुं पनि सःम्ह नं मखु, स्वये सःम्ह नं मखु जि। जिगु खय्‌भासं जि ल्याखा नं मसः। छगू चिज ला जिगु बिचारं चाहिँ झी किजा चाहिँ, विनोद, जुन आन्दोलनय्, व आन्दोलनय् पट्टि चाहिँ झी उद्देश्य खः। झी व आन्दोलन, व जुन टाइमय् चाहिँ आन्दोलन जुल, व झी नेतातय्‌त खनाः चाहिँ दक्व युवात चाहिँ फ्रस्ट्रेट जुयाच्वंगु टाइमय् चाहिँ, युवातय्‌त चाहिँ थःगु देशय् चाहिँ छगू रोजगार बियाः चाहिँ छगू प्रोत्साहन याःगु हिसाबं चाहिँ जुइमाः धकाः जुन आन्दोलन खः, वया अनुसार चाहिँ जुयावन धकाः धाःसा छुं भचा किजापिनिगु हि चाहिँ खेर मवनी धकाः धाःसा बिचाः याना। नापं चाहिँ आः व धुंकाः जुइ, आः व जुन जुइ धुंकूगु, जुइ धुंकूगु। आः व धुंकाः चाहिँ झी शहीद परिवारतय्‌सं चाहिँ छगू माग याःगु चाहिँ सामूहिक रूपमा चाहिँ छगू शहीदतय्‌गु चाहिँ मूर्ति स्थापना। व प्रस्ताव वःगु। व नापं चाहिँ झीसं यलय् जुयाः चाहिँ, यलय् अथवा चाहिँ थ्व ललितपुरय् चाहिँ झी छु चाहिँ किजापिनिगु चाहिँ छगू शालिक चाहिँ दइगु खःसा चाहिँ अझ नं लिपा चाहिँ यादगार जुइला धकाः चाहिँ जिमिगु चाहिँ छगू तत्पर खः। थ्व हे सिलसिलाय् चाहिँ झी नापं भिंगु चाहिँ मेयर चाहिँ झाः चाहिँ। मेयर झाः चाहिँ भिंगु चाहिँ, मेयर नं थ्व हे खँच्छि चाहिँ तयार जुइ, वय्‌कलं चाहिँ ज्यू, थुकिं चाहिँ झी एकदम पोजिटिभ जू। अथवा झी ललितपुरय् तयेगु स्वयाः नं झी 7 वडा चाहिँ, 7 वडा चाहिँ छगू थाय् माला। ललितपुरय् दुने 7 वडा। 7 वडा चाहिँ झी थाय् छगू चाहिँ उय्‌कूगु याना, उकी चाहिँ दयेकेत चाहिँ एकदम पोजिटिभ जू। किजा स्वभाव, वय्‌कःया किजा स्वभाव धकाः धाःसा, छुं नं चिज चाहिँ थःगु मनय् खँ चाहिँ क्लियरली तये माःगु। जस्तै झी छुं नं चिज चाहिँ थःत चित्त बुझे मजूगु ला, सुं नं ज्या यानाच्वंपिं मनूतय्‌त चाहिँ चित्त बुझे मजूगु ला, झी डाइरेक्ट धाइ ला, ए, थथे मजू, थथे मजू धकाः चाहिँ धाइ। तर किजा चाहिँ के, धाइ मखु नि, झी भचा चाःहिकाः चाहिँ भचा इन्डाइरेक्टली धाइ। किजा चाहिँ थःत व चित्त बुझे मजूगु ला चाहिँ, ए, थ्व मज्यू, मज्यू धकाः चाहिँ सिधा डाइरेक्ट धाइ। सिधा, सिधा। स्ट्रेटली चाहिँ फरवार्ड मते। आः व चाहिँ भचा के धकाः धाःसा, छुं नं चाहिँ दबाबय् च्वनाः चाहिँ ज्या याये चाहे मजूम्ह। थःगु एकदम फ्री लाइफ चाहिँ, फ्रिडमली चाहिँ च्वने चाहिँ चाहे जूम्ह मनू खः। व ज्या चाहिँ झी थथे जुइबलय् चाहिँ झी व्यावहारिक रूपमा नं छुं भचा थाकुगु जुयाच्वने चाःहिकाः। व्यावहारिक रूपमा जुइबलय् धकाः, खँ ल्हायेबलय् धकाः, स्ट्रेट फरवर्ड जुइबलय् सकसितं यइ नि मखु। यइ नि मखु। जुइबलय् चाहिँ झी पारिवारिक रूपय् नं छुं भचा अय् चिज जुइ छगू निगू चाहिँ मनूत थथे मरु मखु। तथापि किजापिनिगु बानी व्यवहार स्वयेबलय् चाहिँ जिगु बिचारमा ला, खः, व चाहिँ एकदम छुं नं चिज चाहिँ ज्या याःसा थःगु एकदम फ्रीली चाहिँ ज्या याये चाहे जू। व हे जुयाः नं सायद चाहिँ किजा चाहिँ ब्याहा मयाः अथवा चाहिँ गनं चाहिँ जबया लागि चाहिँ कुतः मयाः, जिं स्वये वये थें च्वं। जितः व थ्व चिज चाहिँ न्हापा नं फिलिङ जू, आः नं चाहिँ एकदमै फिलिङ जू। आः झन आः वयाः ला झन हे फिलिङ जुइगु चिज खः। व ज्या चाहिँ किजापिनिगु छुं नं ज्या चाहिँ जिं उलि हस्तक्षेप याये यताउता मयाना। न्हापा चाहिँ छगू चिज चाहिँ, किजा चाहिँ, किजा थ्व द्यःया ज्या सम्बन्धी चाहिँ मैनिगु जुन कपी पिके नि, उके चाहिँ मास्टर कपी चाहिँ पिकात चाहिँ सम्भवतः किजा चाहिँ। व हे सिलसिला चाहिँ वं चाहिँ छेँय् नं छकः चाहिँ ज्या याःगु चाहिँ कुतः यात, कुतः याःगु चाहिँ जिं उलि चाहिँ छु याये धाःसा न्हापा तक चाहिँ गुलि नं ज्या यानाच्वंगु खः, व चाहिँ छं चाहिँ ज्यामि ज्या जुल। आः छं चाहिँ छेँय् ज्या याःगु धकाः आँट याये धुन, आः छ साहु ज्या, ज्या याःगु चिज। थ्व साहु ज्या, ज्या याःबलय् चाहिँ स्ट्रगल चाहिँ यक्व याये माल। यक्व छन्त चाहिँ विघ्न बाधा वया चाहिँ, विघ्न बाधा वया चाहिँ मार्केट कायेगु लागि चाहिँ प्रब्लम वया चाहिँ यक्व वया चाहिँ यक्व फेस यानाः वने फयेमाः। उकेया लागि चाहिँ बांलाक स्ट्रगल याये माल। या थ्व किसिमं चाहिँ खँ ल्हानाः चाहिँ, उलि चाहिँ थः छेँय् चाहिँ मैनिगु पट्टि चाहिँ ज्या चाहिँ सुरु याःगु खः। सम्भवतः उके चाहिँ उलि चाहिँ प्रब्लम, व चाहिँ प्रपरली चाहिँ, या ला आः नं चाहिँ दु, यो बितले चाहिँ आः नं चाहिँ प्रपरली चाहिँ, बांलाक चाहिँ, लकडाउन नं न्ह्याके मफुत। लकडाउन हुन्छ। व ज्या चाहिँ, व ज्या चाहिँ, उहाँ चाहिँ बांलाक चाहिँ न्ह्याके मफुत। तर नं व मैनयु ज्या याःगुलिं, थ्व आर्ट याःगुलिं, के जुल हानं थ्व द्यःया ज्या सम्बन्धी चाहिँ मसः छुं हे। व चाहिँ मैन दय्‌कू, मैन दय्‌का, मैन दय्‌का धाले याना सम्बन्धी, धाले याना चाहिँ व जक मखु, झी कतां किया चाहिँ मयाः थें। अले उके चाहिँ लुँयुपट्टि लेप चाहिँ प्रिन्ट। इपिं नं दक्वं सः, उके माथि ख्वाः च्वयेगु ज्या तक ज्या याःगुलिं जुन तयार जुइ धुंकूगु ज्या याःगुलिं ख्वाः च्वयेगुलिं उके तक नं दक्वं सः पति कि व ज्या चाहिँ, व सः धुंकूगु चिज ज्या याःगुलिं आर्ट चाहिँ एकदम भिसे ज्या। व या चाहिँ टाइम मिले जुल। गुले चाहिँ व एकदम एकचित्त ज्या याले ला, व दर चाने ला 2-3 घण्टा तक ज्या चाहिँ। आ, मरु वये थाय् थ्वये थाय् थःपिन्सं प्रत्यक्ष खंगु चिज मखु। झीसं चाहिँ जुन खंपिन्सं धाःगु, अथवा झीसं चाहिँ सामाजिक सञ्जालय् स्वयागु अनुसार चाहिँ झी अन वीरेन्द्र अन्तर्राष्ट्रिय सम्मेलन केन्द्र वाल साइड अन चाहिँ मरु राते चिज चाहिँ दय्‌कल। वसियां न्ह्यः नं अझ खंपिन्सं गुलि दक्वं धाल धाःसा, किजा चाहिँ दकलय् न्हापा चाहिँ शंखमूलय् चाहिँ थ्व आन्दोलनय् वःगु लः चाहिँ त्वंकू, लः चाहिँ वितरण यानाच्वंगु। उके अन खंपिं मनू लिपा चाहिँ अन ग्वलि लात धाःबलय् झी न्ह्यः चाहिँ मजू लात धाःबलय् झी व टाइमय् झी थःथःगु ज्याया सिलसिला कना वंगु जुयाः झीत लगभग चाहिँ, साढे 2 बजे चाहिँ किजात चाहिँ ग्वलि लात धाःगु चाहिँ मेसेज चाहिँ। हजुर। मेसेज छ्यन, मेसेज छ्यंबलय् चाहिँ, ए, छु जुल धाःसा चाहिँ, खोजीनिती यायेगु तरखर जुल। एकैछिन लिपा चाहिँ हानं किजा दया मन्त धकाः किसिमं खंगु दु। अय् जूबलय् चाहिँ खास तयातल चाहिँ नयाँ बानेश्वरय् एभरेस्ट हस्पिटल तयातल। एभरेस्ट। झीपिं ला नयाँ काठमाडौंलय् चाहिँ उलि लोकेसन भाःगु मस्यू, लोकेसन धइगु नयाँ बानेश्वर अन थाय् लागे धकाः चाहिँ दक्वं चिज चाहिँ मस्यू जुइ। व एभरेस्ट हस्पिटल माल चाहिँ न्हापा थःथःगु यताउता चाःचाः हिला नि अन यंके धुंकल धकाः चाहिँ झीपिं अन वनेत चाहिँ तयार जुयाः मन्त लाय् छंगु वंगु। अन व खास तयार मखु, झीपिं थन यात धकाः चाहिँ हानं ल्याहां वल चाहिँ अन चाहिँ दन। ग्वलि चाहिँ व टाइमय् जिमिसं खंबलय् चाहिँ थन म्हुतुसि चाहिँ थ्व क्वय्‌या म्हुतुसि चाहिँ थन घाँस क्वय् दु, अन दुहां वनाः चाहिँ लाः धकाः फिलिङ जूगु खः। लिपा चाहिँ अन पोस्टमार्टम यायेगु लागि चाहिँ जुन शव दुथ्याइगु खः याःबलय् चाहिँ बांलाक क्लियर, बांलाक स्वयेबलय् चाहिँ अनुमान, जुन बिचाः चाहिँ निगः ग्वलि लाः। छगू ग्वलि चाहिँ गय् धाःसा थ्व जुन न्ह्यःने वा दु नि, न्ह्यःने थ्यंथें च्वनाच्वंगु वा चाहिँ ठ्याक्क भ्वय् खनाः चाहिँ स्वात्त दुहां वंगु दु। छगू ग्वलि चाहिँ थ्व साइड यागुपट्टि चाहिँ थन क्वय्‌यागुपट्टि जुन जबडा, क्वय्‌यागुपट्टि जरांनिसें थ्यंगु, दया जरां हे मखु, वया टुक्रा ल्याहां वःगु कन्डिसन। व जुयाः चाहिँ जिगु बिचारं चाहिँ थन निगः ग्वलि लाः खः ला धकाः चाहिँ शंका। उकिया वास्तविक चिज ला छिं पोस्टमार्टम यानाः क्लियर यानाः क्यनेगु चिज खः। तब जुयाः दक्वं अनुमान यायेगु चिज खः। आ, वयागुपट्टि चाहिँ थन दुहां वनाः चाहिँ हि वःबलय् चाहिँ झी लास यताउता सरे याःबलय् न्हापा झी अन एभरेस्ट हस्पिटलय् चाहिँ लास चाहिँ एभरेस्टय् चाहिँ बेडय् सरे याःबलय् चाहिँ थन ल्यूने चाहिँ दक्वं हि हि जूगु। साथै चाहिँ जुन एम्बुलेन्सय् तयेबलय् चाहिँ, आ, एम्बुलेन्सय् ला व चाहिँ जुन तयार याःगु सिट ला लिकां मदु। व जुइबलय् नं चाहिँ ल्यूने चाहिँ कुइकुइचा टिकटिक हे वल। अन चाहिँ हानं एम्बुलेन्स चाहिँ सन लिपा चाहिँ अन टिचिङ हस्पिटल तयेबलय् नं एम्बुलेन्स चाहिँ जुन सिट हे वल। व हि, आ, सी धुंकाः नं हि वइ, तर नं जुन ख्वया च्वंगु जिगु अनुमान खः, अनुमान चाहिँ अरे जू जिमारे। झी भिडियो चाहिँ ठ्याक्क युट्युबय् तयातःगु दु, झी टिकटकय् तयातःगु भिडियो ठ्याक्क स्वयेबलय् नं चाहिँ किजायागुपट्टि चाहिँ अन द स्पटय् मरु धकाः चाहिँ, सी धकाः चाहिँ। अब उद्धार यानाच्वंगु क्रमय् चाहिँ गुलिं मनू चाहिँ सेन्स दनि, सेन्स दनि, आ, उके चाहिँ उद्धार यानाच्वंगु टाइमय् ला किजायागुपट्टि कन्डिसन स्वयेबलय् ला चाहिँ, आ, थःपिं ताःहाकःपिं चाहिँ, जिं थुगुपट्टि खंगुपट्टि अनुमान यानाः चाहिँ उके बुझे ताः। किजा चाहिँ गय् धाःसा, मेमेगु जुन पार्टीगत रूपमा चाहिँ आन्दोलन आह्वान याइबलय् चाहिँ, वइ भिलेज कमिटी चाहिँ कास्टिङ वनीबलय्, छिपिं चाहिँ अन छुकिया लागि वनी, व छसाः नयेगु लागि वनी धकाः चाहिँ आन्दोलन याइबलय् कास्टिङत तक नं उलि चाहिँ किजा खः। तथापि, थुके चाहिँ व चाहिँ छु जुयाः इन्भल्भ जुल धाःसा चाहिँ जुन थ्व जेन्जी आन्दोलन धयागु चिज पार्टीगत रूपं मखुत। थुके चाहिँ भ्रष्टाचार विरुद्ध चाहिँ छ आवाज उठेगु चिज। थुके चाहिँ झीपिं सहभागी जुइमाः धकाः चाहिँ वइगु मनय् जुइमाः धकाः चाहिँ अनुमान। सरकारं चाहिँ जुन काजक्रियाया लागि 1 लाख दियो, यो जुन क्षतिपूर्ति लागि दियो धकाः चाहिँ व त छु नं सरकार, तर नं चाहिँ जिमित चाहिँ छगू चिज छु मन चाहिँ त्यः थाय् छु धकाः चाहिँ सरकारं चाहिँ जुन शहीद घोषणा यानादिल, शहीद घोषणा यानादिल, अन्त्येष्टि चाहिँ बांलाक यायेगु ज्यूगु चाहिँ वातावरण दयेकादिल। व चिज चाहिँ जिमिगु लागि एकदम तःधंगु चिज खः। आ, प्लस आ, झी आर्थिक रूपं अवस्थामा चाहिँ छगू आवश्यकता जुया चाहिँ वर्गहरू तसें लागि पहला याना चाहिँ। अब चाहिँ खास जिमित चाहिँ आर्थिक रूपं चाहिँ माया म्वाः धयागु चिज मखु। आर्थिक रूपं चाहिँ एकदम कमजोर पुगु खः। आ, जिं स्वयं चाहिँ थः चाहिँ किसान क्षेत्र चाहिँ, आ, चाहिँ किसान चाहिँ, आ, उखुन्हु समय तक थः चाहिँ मैंनिगु ज्या, प्लस पेन्टिङय् चाहिँ एक्टिभ ज्या जुल। उबलय् चाहिँ न्यंपिं कमाय् यानाः चाहिँ माया चाहिँ व ज्या चाहिँ आर्थिक रूपं चाहिँ जिं उलि सम्पन्न नं मखु कि, अब जुन वःगु चिज चाहिँ म्वाः धकाः चाहिँ। अले शहीद घोषणा जक जुयाः नं मगाः, सालिक नं थाय् थासय् झी सकलें मरुपिं मेपिं नं दाजुकिजापिं दु। इमिगु नं केहेँपिं सकलें जो गुलि नं शहीद जूपिं सकलें दक्वं सालिक चाहिँ दयेकेमाः। व उलि चाहिँ आह्वान यानाः चाहिँ थ्व 6 महिना भित्रय् यायेमाः धकाः चाहिँ जिपिं सकसिगु नं सोचाइ चाहिँ व हे जुल। अले उलि जक यानाः नं मगाः, झी लिपा थ्यंक वय्कःपिं मतलब शहीद जूपिन्त सम्मान नं दयेमाः धकाः चाहिँ छगू व हे माग यानाच्वना।